Tæ ya phi baroh, khublei ya phi baroh. Tæ kani ka dei ka first video jong nga mo. But hangne heini toh kwah o u pynyoo ya phi tæ kammon kata ka approach mo, u learn ka new language. Toh nga, ha nga samen le nga kam tæ hi dang pyrchang ong bait u hikai pynna da nga hi tæ, u learn kini new language. Tæ katkum ka experience ne, katkum jingchem yong nga mo, wa rukom kammon tip Hindi ya nong. Tæ hi tæ ong bait da dep analyze ki da pon snem, ong bait pon snem mo, la du class 6 dang learn Hindi tæ. Mada lan ong bait kynta ka result wa yoh mo. Tæ nga wanrah ya phi ong bait ka snem, kat wa ye u pyrchang, kam tu kat wa ye u pyrchang lah mo, u man pynsuk kata ya phi. Tæ toh sdang ba mo. Pura ini i sentence mo, da phi u batai ki i ong bait point to point nong. Search ki meaning dictionary ya. Tæ hynrei ha kani ka video nga kam pynsuk ya phi mo. Tæ ka script tæ ka toh, i script tæ dang hikai ban hadien, tæ katæ man ong bait introduce ya phi di sentence wat sa. Ton pura ini sentence mo. नमस्ते, कैसे हैं आप? क्या हालचाल है? यहाँ का मौसम आज बहुत अच्छा है, ना ज्यादा गर्म, ना ज्यादा ठंडा। सुबह से हल्की धूप है और ठंडी हवा चल रही है। आपने खाना खाया? मुझे तो आज बहुत स्वादिष्ट खाना मिला, दाल, चावल और सब्जी। मुझे फल और सब्जियाँ बहुत पसंद हैं क्योंकि ये सेहत के लिए अच्छे होते हैं। अभी कितने बजे हैं? ओह, 5 बज गए हैं। मुझे अब बाजार जाना है कुछ सामान लेने। आपका दिन कैसा जा रहा है? आशा है सब अच्छा लग रहा है, सब अच्छा लग रहा होगा। चलिए, अब फिर मिलते हैं। आप भी हिंदी बोलने का अभ्यास करते रहिए। धीरे-धीरे हम सब हिंदी में बात करना सीख जाएंगे। To, ton sñiawthooh ki wi i, ini sentence by sentence mo. नमस्ते, नमस्ते tæ ha ktien yong i kum jooh ong i khublei nong. कैसे हैं आप ong i, कैसे हैं आप, kammon chait phi nong mo. कैसे हैं आप means how are you mo. क्या हाल चाल, ini le i jooh i nong. क्या हाल चाल ong i, man kam tæ ong i chait phi mo, हाल, हाल, mada ong i हाल de, mada ong i direct translation tæ हाल jingmut, हाल jingmut conditions eh, conditions lane wa man, rukom man, itæ da, tæ, ke mada ong i क्या हाल चाल jingmut, wa kamwa kylli di chait phi ne sa. To, यहाँ का मौसम आज बहुत अच्छा है, ong i ka weather lane rukom man ka mariang heini, ha kani ka sngi, toh miat bha ko. यहाँ jingmut heini, मौसम jingmut weather lane rukom man ka mariang, आज, AAJ, आज, mada ong phi आज, jingmut today lane ynne ka sngi. बहुत, बहुत jingmut ज्यादा no, ज्यादा lane बहुत i jooh meaning ko nong, jingmut wa boon. अच्छा, अच्छा jingmut wa bha, है। तो यहाँ का मौसम आज बहुत अच्छा है, jingmut ka mariang mynta ka sngi, ka rukom man ka mariang mynta ka sngi, ha kani ka jaka ka long kaba biang bha. ना ज्यादा गर्म है, ong i ना ज्यादा गर्म bha, wa ym em bha u chit, ना ज्यादा ठंडा, ym em bha u kjam. ज्यादा jingmut wa boon, गर्म jingmut u chit. ना jingmut ym em nong. ना ज्यादा गर्म, ong i ym em bha u chit, ना ज्यादा ठंडा, ym em bha u kjam, ठंडा jingmut tæ ti phi kjam nong. सुबह से हल्की धूप है, ong i nadooh i step, सुबह से, सुबह jingmut i step nong, mada ong i सुबह से, tæ jingmut nadooh i step, हल्की धूप, धूप jingmut ka chit sngi sa, धूप jingmut chit ka sngi, mada ong phi ka sngi na, kammon ong i, di ong Hindi ong i सूर्य, lane सूरज, सूरज निकला, mada ong सूरज निकला, tæ wa mih ka sngi na, निकला jingmut wa mih no. Mada सूरज निकला, wa mih ka sngi. Tæ mada ong phi धूप, धूप jingmut wa chit ka sngi, rukom chit, sunshine nong, itæ ong ki धूप. है और ठंडी हवा चल रही है. Tæ ong i nadooh sngi, toh wa man rukom chit malu mala, और, और jingmut and, lane wa but nong, but, ठंडी हवा, ong i, ki lyer wa pyngngad lane air wa kjam wa pyngngad nong, चल रही है, wa beh, चल, mada ong phi, चलना, चल, चल jingmut lai se, heini हवा चल रही है, jingmut wa beh ki lyer. आपने खाया, खाया, आपने खाना खाया, ini tæ simple sentence ong, kylli em u kylli ong, phi da bam, phi da bam phi. आपने खाना खाया, खाना jingmut food nong, lane ka jingbam, खाया jingmut wa eat. आपने mada ong i आप, mada ong i आप, ong i respect hi nong, mada ong i ki bru, ong i you na nong, mada ei wa kwah u ei respect i ki, u ya ki bru halor yong i, tæ khut i आप. Lada ong phi kwah phi u ong iwa prarta phi lane, prarta phi lane, hoporta yong phi tæ ye phi ong तुम, तुम ma. Lada kwah phi u ei respect kan ham use phi ini ka ktien आप. Tæ, मुझे तो आज बहुत स्वादिष्ट खाना मिला। Ong i मुझे, मुझे nga, nga toh ne ka sngi, bang bha, bang bha, बहुत jingmut ज्यादा nong, lane wa bun. स्वादिष्ट jingmut bang bha nong, खाना मिला. Bang hi tæ i jingbam yoh ne sngi. दाल, चावल और सब्जी. Ka दाल lane ka dai, चावल toh ka rice lane ka kho. And then और सब्जी, सब्जी tæ ka jhur nong. मुझे फल और सब्जियाँ बहुत पसंद हैं। Okay, nga ka soh, फल jingmut soh ma. और सब्जियाँ, सब्जियाँ, mada ong सब्जियाँ ki jhur nong. Mada ong phi सब्जी ki jhur kam tu singular ma, singular form. Ong phi सब्जियाँ jingmut plural form सब्जियाँ nong. बहुत पसंद है, बहुत पसंद है, jingmut, बहुत पसंद है, jingmut nga toh ka soh wa ki jhur, sñiaw bang bha ki bam nong. Kyunki, kyunki jingmut, jingmut at kama, kyunki jingmut at mada ong i, um sngew bang ro bam neidaw lane, ong neidaw lane jing, ne ong i neidaw nong, i to ong i yong Pnar ong neidaw lane, due to nong, itæ ong i kyunki ma. Ye sehat ke liye accha hota hai. Sehat jingmut health lane ka jingkoit jingkhiah. Tæ kyunki ye sehat ke liye accha hota hai. Ong i nga ka soh wa ka jhur sñiaw bang ha ki neidaw wa ka toh man bha ha ko na ka bynta ka jingkoit jingkhiah yong i. Acche hote hai. Ke matlab na ka bynta ka health yong i, acche health, like, sehat ke liye, for health. Ke liye means for. Lane na ka bynta. Acche jingmut bha. Abhi kitne baje hai? Ong i kattæ katno baje? Mada ong kattæ katno baje ne nong. Abhi jingmut now lane kattæ. Abhi kitne baje hai? Hi tæ ong i, hi tæ, tæ. Ini jingmut ki kattæ katno baje? Oh, 5 baj gaye hai. Mujhe ab bazaar jana hai, kuch saman lene. Oh, ong i, oh, 5 baj gaye hai, jingmut san, da dap 5 baje. Baj gaye, jingmut da dap, da dap 5 baje. Panch jingmut five nong. Mujhe ab bazaar jana hai. Ong i nga kattæ hap lai chayaw, jana hai, jingmut hap lai. Mada ong phi jana u lai. Mada ong jana u lai. Jana hai hap lai ma. Kuch saman lene. U lai, lai chim tiar o. Em u tiar u chim ma. Saman jingmut. Mada ong phi saman. Mada ong phi saman. Saman itæ jingmut ki i tiar, i things ma. Mada ong phi samman. S A M M A N. Samman. Itæ wan respect lane burom ma. Ini, ini ong i S A M A A N, saman, ini toh u i tiar. Mada ong phi samman, itæ toh i respect. Aapka din kaisa ja raha hai? Mada ini kylli nong, ong ki phi ka sngi yong phi kaman jait, man kaman jait kine sngi. Mada ong kylli phi biang mane sngi em mano, aapka din, ka sngi yong phi, din jingmut ka sngi nong. Tæ kaisa ja raha hai, kaman jait ki. Asha hai, asha jingmut hope nong, itæ hope jingkmen. Ong i ngait ajan, madi kam yong Pnar tæ ong i ngait ajan, biang ma i rukom man, biang ma i rukom man. Accha chal raha hoga. Hoga jingmut ye, maybe, maybe se mada ong i yong Pnar ong itæ maybe nong, itæ ong ki hoga. Asha hai sab accha chal raha hai. Maybe, I hope that, I hope that everything was fine. Ane chaliye, ong i to, to katu, mada ong i to katu da biang nong, la biang mada yong Pnar ong, mada yong Khasi ong i la biang nong. Ab phir milte hain, ong i, yo, ya chem mane, phir jingmut again nong, phir. Mada yong, madi kala, madi rukom kwah hi phi script kam tu hi nong, yong Hindi, hini u thoh, im toh u thoh F I R se, hap thoh phi P H I, pho, i, pho, and then itu i hajrong, ro. Ini phir se. Tangkat u pronounce ini, pronounce i kaman phir. Phir milte hain. Aap bhi Hindi bolne ka abhyas karte rahein. Ong i, to yo ya chem mane, aap bhi, ong i phi le, bhi jingmut i phi le. Mada ong aap, you, you also. Phi, bhi means also. You also keep on practicing in, practicing to talk in Hindi. Hindi bolne. Hindi bolne means to talk in Hindi. Abhyas, abhyas jingmut practice. Dheere dheere, slowly slowly, hum sab, waroh i, hum sab jingmut waroh i, Hindi mein, Hindi mein, in Hindi, baat karna seekh jayenge. U klam i man ong ki slowly slowly, jai jai, hadien hadien, waroh i dang u tip i u klam yong Hindi. Seekh jingmut, seekh jingmut learn, jayenge means will be. Okay, this is the future tense. This is, jayenge means will be. Ida jayenge mat ong phi, chalo waha, matlab kal jayenge mat ong phi, kal jayenge jingmut i step u lai sa. Tæ ye i use ka ha kani ka jayenge, we can use it in a future tense. Tæ tang kani hi kwah u discuss wa phi ini ka sngi. Tæ lada em phi ye ki doubts, you can put in the comments in below section. Tæ ngait ya jan de wa, ho, tip wa ta wa kani ka content em bha rukom, rukom ring video ye le em bha biang mo. Tang ngait ya jan yow focus phi ta rukom, rukom kammon, rukom itæ approach mo na kammon ta u learning new language. Neibhah katni, neitoh wa ha kani ka pyrthai mo, hanla ong i le da ka English, ka English u tip i ta da ye u lai Salonsar mo, u klam Salonsar. Tangwa ka da poh Indian, chi mi da i chabar, ka da em le kam tut hi ta jingjar nong ni i, khamtam i Khasi Pnar wa rap duna ha kam ta da Hindi, wa compare wa ki North Eastern States mo, wa kam iwa ki Mizoram, ta dang duna ha klam Hindi ta. Neitei daw mudon na kat ong bait i basic, basic conversation da ap em ka ma ki, neitei daw hap leni. Tæ ha kini ki video nga u phi le, yow learn lang i chirup. Kam tæ yow kur chirup ma, yow lutia de kani kani approach ma, rukom ya yow smat i Hindi phi. Khublei chibun.